نہ، نہ لگگا بھئی۔ اے وجہ جنت مارکیٹ ایں۔ نہ تے وجہ جنت۔ وجہ نہ بو بھئی، جنت مارکیٹ ایں، بازار۔ باقی سک جنا ادا۔ تو تو شنگینا یلا دیا۔ او پبلک روڈ ایں۔ اے اڑے کجا بازار ایں؟ اے چی ایں؟ اے بازار نام چی ایں؟ آئی زورگا۔ اور اے دکان اونر ایں حسنین، فدا ٹیلرز، ٹریڈرز۔ ٹیلر، ٹریڈرز۔ ٹریڈرز۔ ٹریڈر۔ فدا شمارا شیر، لوبیا، ہر چیز دست کپی، زبردست مسالہ چیز زورگائیں، شوقی مسالہ زیریں۔ کہ ما ماہیگ مجبوس ایں، مالٹا و سامان بامان زرتا۔ گوس بش بیزنجو گراؤنڈ ایں، ہاں؟ اچھا، فٹبال گراؤنڈ، اے جی ٹی توکا ایں، جی ٹی گوادر ایں۔ ما روگے ماہیگ زورگا۔ دیما ایکسپریس۔ زبردست۔ اشے وجہ اشمے گوادر پورٹ ایں۔ ما ہم شاتکی ماہیگی زورگا۔ آئی بھائی۔ گوادر ایں۔ ارے ہم لاسٹ آڑے مائی گرو نے، ہم ہاں۔ ماہیگے دا۔ دبئی ایں، دبئی۔ 80 ایں، ہما زمانگ ءِ دبئی ایں۔ چو شوق ایں مئے گوادر۔ گوادر پورٹ۔ اڑے ماہیگی کنگی ءَ دپایا۔ کنگی چی؟ بھئی، ایشی گوادر پورٹ۔ ایشی۔ چارگاہ شما گوادر پورٹ ءَ۔ ما اتکگیں ماسی ازگل کرا ماہیگی زورے۔ موسم زبردست ایں۔ سمندر۔ سمندر بھئی۔ دریا پورٹ کرا مست بی تو ناصر پدی، اچھا۔ اے جا دریا آؤ، ما ہوا ہمیں چیز پریشان نہ ہو، ڈکیا مما کنا۔ مطلب پریشانی ضرورت، پریشانی ضرورت نہ ہے مولا، ہمیں تو ہم تو نہ رات آؤ شی، ہرچی لوگ نہ لوٹے، ما زورا راہ دیں تو پل گاڑی۔ پریشان مت۔ گوادر پورٹ آ۔ دلاور بلوچ چے حال تئی، او دلاور، کجا تو؟ تارے ما چی میم نہ کنگا دلا، اچھا، شی، ہم تو نزدیک آئی۔ ظفر بلوچ تو چون ئے؟ آ، بس دگہ عاقب صاحب ایں۔ اس کو میں یوٹیوب آیا لو۔ ایسے جا، اے پورٹ ایں، گوادر پورٹ ایں۔ زبردست ایں۔ اے نیوی ایں۔ چہ زبردست۔ او استاد، اب چچو مزہ ہے سر روگائی۔ اوکے گڑا، واشے۔ گوادر ایں۔ اڑے چی پی سی ہوٹل ایں؟ پی سی ہوٹل ایں۔ ادا ماہیگ زوریں۔ بیا، بیا، بیا۔ درے، کئی کر رہا ہوں؟ ماسی کئی؟ ماسی ازگل؟ من یاد ایں، کسان تے من، من پت اتکے دا پورٹا۔ پورٹا ماہیگ زورے۔ ماشاءاللہ۔ عمان شیخ۔ مائی پورٹا۔ مائی۔ جھینگا، جھینگا۔ اڑے جھینگا کیلو چچو؟ جھینگا اے 2100، دا 11 سو۔ یہ 2100۔ شوقے ماہیگا بھائی۔ ماہیگاں سورے مائی۔ جی، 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 گانا، جی۔ بھائی، اے واجہ گوادر پورٹ ایں۔ کیلو نہیں مزوری بس ہے۔ ساڑھے 2000 ءَ ما زرتا بس۔ کیلو ہی ہے۔ بھلا ٹھرے ماہیگی۔ اور شہجا۔ چی ماہیگا۔ گوادر پورٹ ءَ ما انجوائے کنگا ایں، زبردست ماحول ایں۔ اصل لالا شہر ایں، ہدایت الرحمن شہر ایں۔ باز وش ایں، ما انجوائے کنگا ایں۔ ما تیاری کتا، ما برویں خسارے پکنکی ءَ، مجبوسی بکنانے، ماہیگے ما گور کرتا۔ گور 1 کلو 1800۔ باز خدا اے گوادر پورٹ ایں۔ اور اے جاگہ جیٹی ایں۔ یلا گوادر جیٹی بھی ما 2016 ءَ ایں، ہما وقت ءَ داتگا، پدا من اتکگا۔ تو زبردست ماحول ایں، چار انجوائے کنگے۔ اے واجہ گوادر پورٹ ایں۔ او جی ٹی ایں۔ زبردست۔ اولی مروچاں آ پی سی ہوٹل ایں اور آ منی ھلا برز کوہ ءِ ہوٹل ایں۔